Ухтаын водзӧ выльмӧ физиотерапевтическӧй поликлиника. Республикаса веськӧдлан котыр да бизнес отсӧгӧн сэні дзоньталӧны пыранін. Тӧлысь помын заводитас уджавны лифт. Выль позянлунъяс йылысь Ухтаысь репортаж. Ухтаса физиотерапия поликлиникалӧн пыранінас тыр ӧдӧн мунӧ дзоньтасян удж. Помалӧм бӧрас больничалӧн холлын лоас дзик мӧдпӧлӧс серпас. Восьса регистрация, выль сикас гардероб отсалас мынтӧдчыны ӧчередысь. Эштӧдны кӧсйӧны гожӧм помас, а юньын нин кутас уджавны вермытӧмаяслы лифт. Пациентъяслы да медикъяслы лӧсьӧдны больничасӧ отсалӧ Коми правительство да биару судзӧдысьяс костын сёрнитчӧм. Благодаря этому договору пожертвования у нас появилась новая... Сёрнитчӧм серти миян лоас лифт. Вичмӧдӧм сьӧмыс абу этша, ӧтнаным ми эськӧ нинӧм эг вӧчӧй. Ӧтувъя социальнӧй удж йылысь сёрнитчӧм серти тані кык во сайын дзоньталісны бассейн. Бурдӧдчӧм да реабилитация могысь эм кык ванна: минеральнӧй ваӧн да дуб ваӧн. Но медшӧрыс — ва пиын лысьӧм песан аппарат. Сыӧн пациентъяслысь веськӧдӧны сюрса лысӧ. Правительство отсӧгӧн Коми Республикаса йӧзлысь дзоньвидзалун бурдӧдан уджтас серти колян во ньӧбисны 24 миллион шайт дон выль оборудование: физиотерапия аппаратъяс да тренажёръяс. На лыдын термокомпрессор, восьлавны велӧдан аппарат, микроволновӧй, вибро да электроультразвук терапия аппаратъяс, лоис и криптотерапия аппарат. Сыӧн пациентъясӧс бурдӧдӧны кӧдзыд отсӧгӧн. Это шок для организма. Организмлы тайӧ шок. Криотерапия кынтывлӧ доймӧминсӧ, и организм став вынъяссӧ кыпӧдӧ сы вылӧ, медым вирыс бура ветліс сӧнъясӧд, воис буретш доймӧминас. Выль приборъяс пиын — озонатор. Сыӧн вӧчӧны озон сора физраствор, бурдӧдӧны юр, кияс, кокъяс. Очень большой спектр действия. Уна ногӧн бурдӧдӧ, кыпӧдӧ иммунитет, доймӧмъяс, кучик висьӧмъяс. Врачьяс да медицинскӧй чойяс Ухтаса грязелечебницаын отсалӧны уна пациентлы быд лун нуӧдны реабилитация. Правительстволӧн, социальнӧй партнёръяслӧн и, дерт, медикъяслӧн отсӧгӧн Ухтаын реабилитация юкӧн кыпӧдчис вылі тшупӧдӧдз. Елена Хозяинова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.